Ja teety'amëj ja tääk'amëj tnikäjpxtë. Ojts ja nyëmtë: ëxpëktë unä'äjk, wëjtë kajtë. Ëxam të ntu'utëkë'ëyëmtë. Të nkatajojtyëmtë ja jujky'äjtën. Ja u'unk unä'äjk ëxam tsep tsyënëtë. Muum kajatim yajjatuknëtë. Ets muum u tsya'aky, wya'ok jë'ëktënëm. Ka'anëm ëxpëktë. Ja wa'ay tsymyëtsiptë mëët ja jëkäm ja'këp, mëët ja jëkäm ojts tsyoontë. Ets ja mëjjä'äy ojts nyëmtë: ëxpëktë ets ka'a xmëmëjatäjkëm. Ëxam të jya'ëxpëktë ja u'unk ja unä'äjk, ets näkyë'ëm, näkyë'ëm ja myëku'uk twantuntë. Ka'a nyëpäätë ja nääx ja käm, të kijpxwä'kxnë. Të ttanëpëktäjknë këjaa. Muum mayjyä'äy nuk mëjëtë tnëwa'an, këts jatu'uk, jatu'uk yë nyääx mutskonnë. Ojts tnikäjpxtë ku jä'ä nëjkx tyuktsepjatnë ja nääx ja käm. Ja nëm nëjkx y'ukkukëxnë ja it ja nääxwiinyëtë, ets kë'ëm ja jä'äy y'uknaymyëtë'ëknëyëtëp. Ja u'unk ja unä'äjk, ja käjp ja pujx, ets ja tsep nëjkx jatë'ën y'uktu'uyë'ënë. Ëxam, ëxamtsë natë'ën jyaty. Tum jatëna'ak, tum jatëna tsep ukmëëtë. Ka jyakaxi'iky. Pre tseptuun mtsatëm, naymyë awinpëjkëm mtsatëm. Yë'ëts xa, yë'ëts xa kukëxa'am. Ojts nyëmtë: ëxpëktë u'unk unä'äjk. Jatsë xam tsona'an unä'äjk uknëma'ayëm, ja'ak ëxpëktë. Uk ni'ikë jatëkoj npa'unma'ayëm sutso ja jujky'äjtën n'uknäjxëmtë, akujk jotkujk, xëmëkëjxp, tu'ukyë, ets tuknäx nyë'ëyëmtë, ets ni pën kya'ëxnëjkxp, ets ni pën kyajawyiinnëp. Ets ja tsip kakyajaa, kuts nëjkx kyajaa, jatë'ënyë nëjkx tukii y'ukkëjxnë ets ja it ja nääxwiinyëtë kyukëxë. Xëmëkëjxp.